تھاری ایم ایل اے آئیں گی، بڑا منسٹر آئیں، ایک ایک منسٹر ہی تو بھیجیو، مڑ کے وہ دیکھیو نہیں آیو تھو کہ نہیں تھو آیو، یا ہم ہی نہیں تھا یا وہی نہیں۔ یوہ بہت افسوس ہے۔ اس علاقہ ما مہارا ما پوڑا پنچایت ما اتنو اندھیرو ہے جناب، ہر جگہ 22000، 20000 نریگو ملا، ات 5000 دے چھوڑے ہمنا۔ بہت اندھیرو ہے، اس گل کو اس بولیں کو بہت پیڑ لگا کرا آج۔ افسراں نے بلاک ڈپارٹمنٹ نا ہر ڈپارٹمنٹ نے مارو کچھ نہیں رکھیو۔ جیڑی ایک ہڈیاں رہ گئی، یہ بولن واسطے ساہ رہ گیو۔ اور کھا کے ختم کر چھوڑیا۔ اور جنگل نا دیکھ لیو، ات ہمنا بھالو کو خطرو ہے، سینگ کو خطرو ہے۔ کم سے کم ایک ایک ڈنڈی ہمنا وی ڈی سی کی دے چھوڑنی تھی، کسے ایم ایل اے نے دے چھوڑنی تھی، کسے نے نہیں دیکھیو۔ یا میری گزارش ہے، شگن پریہار کا کہڑا خیال نہیں رکھیے کچھ ہمارو۔ شگن پریہار کہ لڑکی کا نام آتا نہیں، معاف کرنا۔ نہیں، نہیں ہے۔ اس لیے میں کہتا ہوں کہ یہ مارو خیال رکھنو۔ دیکھو، ڈی سی وے سب پر ہن کہاں کا دکھ آ جاؤ، ڈی سی سارا ڈسٹرکٹاں میں رہا، اس کو فریاد پہنچائی 10 آدمی نے کہ مارو نے دیکھو نہیں، وقت کی اگر کمی ہے تو گیا۔ بعد میں ایک جی آر ایس اس نے بلایا، اس پر اپلیکیشن لگی، وہ جی آر ایس بلایو، ڈی سی نے کہا، کیا کیا بھائی، یہ پیسہ کیوں کھایا؟ بولا یہ پیسہ کیوں کھایا غریب کا؟ کہا، جو آپ نے کیا وہ میں نے بھی کیا۔ جی آر ایس کو ڈی سی نے جواب نہیں دے سکا، کیونکہ دونوں چور تھے۔ پچھلا ڈی سی، آج تو نیا آیا ہے نا بھائی۔ 2 سال کٹتا، 1 سال وی ایل ڈبلیو، جی آر ایس کوئی بھی کٹتا، وہ ڈیمانڈ کس کے لیتا، ہماری چمڑی پیٹتا، اس کو بدلاؤ کر دیتا، اور کو بھیج دیتے ہیں۔ بھائی، 2021 کا ڈاٹا دیکھو ہمارا کھول کے، تم ہی دیکھو، ہمنا اکھاں تے کانا ہو گیا، مگر تم لوگ تو دیکھو نا، مہارا 2021 تے کتنو پیسو کھایو؟ کوئی ات بات نہیں، کوئی ات رولی نہیں، کوئی ات سنتو نہیں۔ ہن کت جاں ہم، دلی مودی کولا جے وہ آ گئی مہارا منہ ما پاوا۔ افسوس ہے اس گل کو۔ پھر بھی کہہ کے بائیکاٹ کر چھوڑا۔ اچھا، ادھروں ظلم ہے کہ شیخ عبداللہ سری نگر تے کہہ گجر بجمان، گجر بجمان۔ ارے بھائی، کد گجر بجمان ہویا؟ ووٹ دتا، تو بنایا تو پھر بجمان ہو گیا؟ کہہ گجر نے بجمانی؟ اگر راجپوت نا کہیو وا، اگر کھوجا نا کہیو وا، انہیں اس کو کوئی حال بنانا تھو۔ کہیو گجراں نے آج پھر ڈنڈی چکی بھی اس کا پیچھے نہ کیا کرے۔ افسوس ہے اس گل کو۔ پھر اس وقت شگن پریہار جی، یوہ ہمنا غریباں نا، یوہ نالو تھو پر اتے پانی پیاں تھا، اتو ڈبی ما لے آ گئے۔ آج مہارا جو تیار کر لیو وے سرکار نے مولوت پانی کو، اس کو تیار کر لیو وے کہ کرایو دیں گا۔ کہڑی بینیفٹ ہمنا، کہڑی پے ہمنا 50000 روپے پہ ہم کرایو دیاں گا۔ اس چیز کو خیال رکھنو ہے۔ اچھا، بجلی کو کرایو ہے، اتنی مہنگائی ہے کہ اتنا پرسنٹ ہم نے کم کر دتی۔ ارے مارو کہڑو پرسنٹ کم کر چھوڑیو؟ چاہ ما کڈ لے وہ ادنو جیاں تے ایاں تے کٹایا ہوا تے چاہ ما کڈ لے، خرچہ ما کڈ لے، لون ما کڈ لے۔ ارے بھائی، ایسو مت کرو، کٹانے نے سارا تے کٹاؤ۔ ہم مودی جی کا شکر گزار ہاں، مکان کیس دتا ہمنا، آ گیا، پج گیا، 2 سال 3 سال گلو مفت کھادو، پج گیو، مگر گلا کی کمی بہت زیادہ ہے، بہت زیادہ کمی ہے۔ 5 کلو لیانا گتھی ما نے ایک ہی جات کھا چھوڑا۔ غریب لوگ ہاں بھائی، ان پڑھ لوگ ہاں۔ سوچنو ہے مارو، ہم جنگل کا بھالو ہیں، اسے نا رکھیا نہیں ہے، گتھی ایک لیانا، کم سے کم گلا کو تو سوچو نا، وہ پیر کرا۔ بھائی یہ دیکھو مکی کتنی کتنی ہے۔ کسان کو 2000 تھو، کوئی کا کے وائی سی نہیں ہوئی، کوئی کا تیرو یوہ نہیں ہویو۔ ارے وہ مارو کھادو جاگو غریباں کو، کم سے کم افسر کو احتیاط رکھو، جیڑو افسر مارے پیچھے خون چوسن آلو ہر کوئی آوا، تیرو کسان نہیں ٹھیک ہویو، تیرو آدھار کارڈ ہی نہیں ٹھیک، تو ڈیرا چلیو جا، ڈیرا نہیں اور کیا جی۔ اگر 5 لاکھ روپیہ